Ni kulu kaŋ go ga furo interneto ra, ay bay day da ni mana goy da mega, ni ga goy da wifi. To, inshallah, iri wane hunkuna video ra, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka du giga 10 cadeau free. Giga 10 kaŋ ni ga du a, kaŋ free no, ni ga te nd'a mo hay kulu kaŋ ni ga ba. Kaŋ manti ni kulu kaŋ day, iri ma furo iri wane video ra. Ma kay ka video guna mo dalla-dalla, ma si video kokoro kaŋ ga naŋ ni ma si hay kulu hatta, ma koy ka ne ni koy kaŋ goy a mana te ni se. Zama iri borey problemo no. Araŋ ga video kokoro no, araŋ si faham da mate kaŋ cine a go da, araŋ ma koy kaŋ te, araŋ ma di a mana te. Yaadin ga, mate no ni ga te, ni ma kay ka video guna dalla-dalla, ma si hay kulu kokoro a ra. Zama da ni kokoro a ra, a ga hin ga te nango kaŋ ni kokor ka bisa din, ma ga noodin no maamaaco go, ni di ni wo mana di a, ni koy kaŋ te ni boŋ ga, ni di ni si du a, a ga goy ni se mate kaŋ ni ga ba. Sohõ mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ ni ga te, sohõ ni ga furo ni wane Google Play Store ra, ni ma koy ka application wo télécharger. Sohõ iri ma furo iri wane Google Play Store ra. Ok, masha Allah, da ni wane Google Play Store feeri ni se, ni ma ka, ni ma hantum ne kaŋ ni ga recherche wo, ya-cine kaŋ ni go ga di. Window, Windows. Ni go ga di, en même temps a ga fatta ni se ya-cine mo, nangu kaŋ ni ga di Windscribe Free, nga ne beene wano, ni ma click a boŋ. Ni ga di application wane mo hara ne wane wo. Iri wo déjà iri na télécharger no. Sohõ mate no ni ga te, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni na télécharger, ni na installer, ni na gorandi ni wane portable ra, ni ga di a ni wane portable écran boŋ. Ya-cine ni ga di a mate kaŋ cine a go da ne. Sohõ mate no ni ga te, ni ma feera. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni ga di a kande ni se mo hara ya-cine. Sohõ mate no ni ga te, ni ma ka neewo kaŋ a daŋ ni se get start, ni ma click a boŋ ya-cine. Sohõ da ni click a boŋ, ni ma hin suuru a ga windi ya-cine. Sohõ mate no ni ga te da a kande ni se mo hara ya-cine, mate no ni ga te? Neewo ni ga choisi maa kaŋ ni ga ba. Ne ni ga créer mot de passe, ne ni ga daŋ email. Ne ni ma tabbatandi kaŋ ni daŋ email kaŋ go ga goy ni wane portable boŋ. Sohõ iri ma koy iri ma hantum iri wane maayo. Abubakar, bora kaŋ wane portable no. Ok. Sohõ Abubakar neewo, sohõ iri ga koy ka iri wane mot de passe wo créer ka ka. Ok, masha Allah, ni ga di a kande ni se mo hara ya-cine. Sohõ ni ma guna mate kaŋ cine ni ga ni wane mot de passe wo créer da ne, mate kaŋ cine ni go ga di. Ni ga jin ka daŋ dièse wala day caractère, letter fo ga ma ka ka hantum ya-cine. Sohõ wane iri go ga essayer no, sohõ iri ma koy ka iri wane mot de passe hanna daŋ ga iri ma ka ka bisa. Ok, masha Allah, iri na iri wane mot de passe daŋ. Sohõ mate no, ni ga ka ne ganda, waati kaŋ cine ni na ni wane emailo daŋ, ma tabbatandi kaŋ ni daŋ email kaŋ go ga goy, kaŋ da i na message samba ni se boŋ ni ga du a. Zama kala da ni na emailo din confirm no ni ga du giga 10 kaŋ ni go ga di wo, monthly mo giga 10 kaŋ ni go ga di. Sohõ mate no ni go ga te? A gonda referred by someone, danga boro kaŋ na application wo cabe ni se, ni ga hin ka daŋ bora maayo. Sohõ mate no ni ga te jina? Sohõ ni ma ka, ni ma naanu neewo kaŋ ni go ga di. Sohõ da ni naanu neewo ya-cine, sohõ araŋ di i cabe kaŋ iri wane mot de passe mana te, sohõ iri ga koy ka iri wane mot de passe hanse ka ka. Ok, masha Allah, iri ga koy ka iri wane mot de passe hanse, zama mot de passe gaabu no iri ga ba. Sohõ iri ma essayer ne, iri ma kar ne ka continuer. Sohõ ba sohõ i mana ye kaŋ ta koyne. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni ga ni wane mot de passe hayo da, ni ma tabbatandi kaŋ da ni daŋ caractère lamba, ni daŋ dièse, maayo kaŋ ni ga sintin da ma maayo te letter beeri, waŋ kaŋ ga cindi da ma daŋ i kayna, wo-din ga no ni wane mot de passe ga koy. Sohõ araŋ di iri wane mot de passe, sorry, hinzanta bumbo ga no i yadda iri se. Sohõ iri ma koy wane boŋ, iri ma continuer koyne. Ok, masha Allah, i ne iri wane maayo kaŋ iri goy da, i ne iri wane maayo za. Sohõ iri ga maayo barmay. Iri ma tonton a ga hay fo. Sohõ. Ok, masha Allah, sohõ iri na maayo barmay, iri ma di hala maayo wane wo, hala boro kulu mana goy da. Sohõ ni bay kaŋ haya no, doole kala da ni soobay ka essayer ma te dalla kala ni ma te, i kulu marganta i m'i ta. Sohõ ni ma ka ne continue. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di a cabe iri se sign up successful. Sohõ ni ma hin suuru kayna, araŋ go ga di ya-cine a ga rin. Sohõ déjà i na code samba iri se iri wane emailo ra. Sohõ code din kala da iri te mate. Sohõ mate kaŋ cine ni ga di ya-cine, sohõ iri ma wane save, iri ma gorandi neewo. Sohõ ni ga ka ne, ni ma wane kulu marganta hayo ya-cine. Sohõ ni ga di location wane wo kaŋ ni go ga di. Wo kulu kaŋ se ni di sinda handariya, nga no go free. Laabey kaŋ ni di sinda handariya wo, ngey no go free ya-cine. Sohõ mate no ni ga te? I ga ne ni ma koy confirm. Sohõ ne ni ga di kaŋ ganda neewo, i na ni no 2 giga, 2 giga no, sohõ i na ni no ne garanti. Sohõ mate no ni ga te ni ma du giga 10 din? Sohõ ni ga furo ni wane emailo ra, ni ma koy confirm, kaŋ ni register confirm. Sohõ ni ma candi ya-cine, ni ga di direct i ga message samba ni se ni wane emailo boŋ. Sohõ ni ga koy kaŋ confirm. Za ni to kaŋ confirm, sohõ iri ma koy ka iri wane confirm jina. Ok, masha Allah, za ni to ka furo ni wane emailo ra, ni ga di ne kaŋ i ga daŋ confirm email for 10 gig. Sohõ ni go ga di ya-cine. Sohõ za ni to kaŋ confirm no, sohõ ni ga naanu neewo ya-cine. En même temps da ni naanu ne ya-cine, a ga hayo ni se. Ok, masha Allah, ni ga di ya-cine i ga cabe ni se kaŋ za ni to ka naanu confirm da a kaŋ ne i ga cabe ni se kaŋ your email has been confirmed. You can close the window now. Sohõ mate no ni ga te? En même temps, sohõ ni ga fatta neewo ya-cine, da ni fatta neewo, sohõ ni ma fatta, ni ma ka application wo ra koyne, ni ma furo a ra ya-cine. Sohõ da ni furo a ra ya-cine, ni ga di kaŋ neewo, ni du ni wane giga 10 din kaŋ i ci, ni di nga ne neewo, a ka neewo ya-cine. Sohõ mate no ni ga te sohõ a ma connecter? Sohõ araŋ di kaŋ wifi ga no iri go ga connecter. Sohõ mate no iri ga te? Iri ga candi. Sohõ iri ma iri wane connexion wo dake. Da iri na iri wane connexion wo dake, mate no iri ga te? Iri ma ka neewo, iri ma choisi laabey wo kaŋ araŋ di kaŋ go free, wo kulu kaŋ boŋ ni di handariya si kulu free no a go. Sohõ ni ma suuban laabey hinka ra waŋ kaŋ wane ni ga ba. Sohõ iri ma suuban neewo, iri ma suuban ne America wano boŋ. Araŋ di i cabe iri se network kaŋ go free. Sohõ network fo boŋ no iri ga choisi. Wo kulu kaŋ ni di gonda boro bine day sohõ din, nga no go free, sohõ iri ma sambu sintinay wane. En même temps da iri sambu ya-cine, a kande iri se ya-cine, ni ma ka, ni ma naanu kileezo. Sohõ da ni naanu kileezo, mate no ni ga te? Ni ga di neewo beene. Sohõ ni ga di neewo beene ya-cine. Ok, masha Allah, ni ga di ya-cine ka kote ya-cine, a sintin ka goy ne ya-cine. Za ni di ya-cine a kaari ni se ya-cine, kulu a sintin ka goy. Sohõ mate no iri ga te? Iri ga koy ka iri wane wifi wo zumandi, araŋ ma di kaŋ a ga goy normal, insha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga di sohõ nga ne a kote ya-cine, araŋ di kaŋ a go ga hayo, a sintin ga goy. Amma ma tabbatandi kaŋ ni gonda ba mega kayna ni wane simo ra, kaŋ ga naŋ a ma tutay. Danga a mana waana kala mooto kaŋ i go ga tutay. Ni mega kayna din kaŋ go ni se, nga no ga naŋ a ma connecter da wane, nga no ga naŋ a ma goy. Ma tabbatandi kaŋ ni ma du mega kayna a ra, da ni na wane te ka ban, ma tabbatandi waati kulu kaŋ ni ga ba ma goy nd'a, ni ma du mega kayna ni wane simo ra, da ni ga ba a ma connecter ni se, insha Allah. Insha Allah, da a connecte ni se, ni ga goy nd'a normal. Da ni koy mo, referral code go neewo kaŋ i ga ne boro ma goy nd'a. Referral invitation, da ni ga ba boro fooyaŋ, ni ma du borey kaŋ yaŋ ni invite, mate no ni ga te? Ni ga ka neewo, ni ga referral data. Sohõ mate kaŋ cine araŋ ga di, boro kulu kaŋ ga ba lien wo, kaŋ direct a ga hin ka register wane lien wo boŋ, ay ga lien wo gisi commentaire ra, araŋ ma click a boŋ, araŋ ma koy ka feeri a mo. Insha Allah, da araŋ goy nd'a, araŋ wane mega ga tonton.